Ишпаъу? Так. Бзидздзахатӏ. Сара сгӏайныс апхъала вообще йгьсымгӏазтӏ ари ахабар. Алахӏ дылзыразхатӏ Инна Борисовна Адзинова, Хъвыжвчкӏвын адиректор, ашкол адиректор. Ауи йгӏасалхӏвын: «Ари апш амш бца, Руслан Замахщериевич дгӏабпшуаштӏ, йбыхьуагьи йбымыхьуагьи зымгӏва гӏабайхӏвуаштӏ», – лхӏван. Сгӏайын щымта намазла, заджвгьи даъамкӏва сгӏашылын. Бзидздзата йстахъыз апш угӏаспшытӏ. Йсыхьуазгьи йсымыхьуазгьи зымгӏва гӏасаухӏвтӏ. Йгӏасутыз ахъвшвквагьи бзидздзата йсыхъвитӏ, йсыжвитӏ. Самхӏвагьи рыцӏа ймачӏхатӏ. Гӏвымшкӏ йсыжвуаш сымахтӏ. Ну, йнахъусшвакӏ йызбитӏ ауи. Ари ауыс гӏаджвыквызцӏаз, згвы нагата ауагӏа сабап рзызчпауа Экзеков Муса йакӏвпӏта, Алахӏ дузыразхатӏ, Муса. Ари араъа мшыкӏла угӏайта сахӏат бжакӏла йакъвдахъвыцӏуа ауыс агагӏвгьи йгьырзакъвдахъвымцӏуашызтӏ. Аполиклиника уцарыквын неделякӏ агуштӏ. Араъа сахӏат бжакӏла йуыхьуагьи йуымхьуагьи зымгӏва бзидздзата Руслан Замахщериевич йгвы хътӏыта бзидздзата дгӏаупшуа, дгӏауайгвыргъьауа, угвы йалайырхӏауа, йуымхьуазтынгьи йбымхьуам хӏва ауи йхӏвита. Алахӏ дшвзыразхатӏ зымгӏва. Йа Алахӏ, рыцӏагьи йбзита, рыцӏагьи йщардата, ауи хӏапхъала йчмазагӏвква рыцӏа ймачӏта, швызпшуашгьи рыцӏа ймачӏта, йшвыгӏвквауагьи йрышвтквауагьи рыхъвуата, йа Алахӏ, щардала швынйырхатӏ.